Ухтаын помалӧны кыпӧдны выль ФОК. Объект дасьтӧны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй уджтас подулын. Ӧні спорткомплекслы бӧрйӧны ним. Ухтаса олысьяс вермасны отсавны таын. Медбур нимысь лоӧ козин, мый вичмас вермысьлы ФОК восьтан лунӧ. Кор тайӧ ставыс лоӧ, висьтала миян репортажын. Классическӧй, греко-римскӧй да вольнӧй тышкасьӧм, самбо да каратэ. Ухтаса спортсменъяс вермасны та во помын нин занимайтчыны выль ФОК-лӧн залъясын. Налы вичмас 450 квадратнӧй метр. Выль объект Ухтаын отсалас петкӧдны тышъяс выль чупӧдӧ. Воздух здесь совсем другой, да? Сынӧдыс лоӧ дзик мӧд пӧлӧс тані. Унджык лоӧ сынӧдыс. Вермам нуӧдны ыджыд вермасьӧмъяс. Оз нин ковмы вайны ассьыным эмбур мукӧд инъясӧ. Регыд нин уджъяс помасясны. Ӧні лӧсьӧдӧны стенъяс, пӧтӧлӧк да би. Некымын лун мысти сетасны ва да шоныд. Чукӧртӧны нин и эмбур. Уджалысьяс зільӧны быд туйвизьын. Ноябрь 23-ӧд лун кежлӧ мӧвпалӧны помавны. Планируем, что в это время мы должны закончить. Та кадӧдз ми помалам 100 процент. Талун уджъяс дасьӧсь 95 процент вылӧ. Колис лӧсьӧдны гӧгӧр инсӧ, мичмӧдны сэті, кӧні вӧлі стрӧитчан площадка. ФОК кыпӧдӧм торъя дӧзьӧр улын. Стрӧйба дасьтӧны «Демография» нацпроект подулын. Март тӧлысьын комплексӧ воліс республикаса прокурор Николай Егоров, а июль тӧлысьын — республикаса юралысь Владимир Уйба. Быд вежон волӧ и карса веськӧдлысь Магомед Османов. Бываю на этих объектах, это нацпроект у нас и ФОК. Вола татчӧ недельнас ӧтчыд-кыкысь. Аддза, мый уджалысьяс бура вӧчасьӧны. Мӧвпала, мый колана кадӧ ставсӧ помаласны. Кутшӧм ним сетасны выль ФОК-лы, абу на тӧдса. Бӧрйыны вермӧны и ухтаса олысьяс. Ухтаса администрация ӧтуввезйын котыртіс конкурс. Пырӧдчыны позьӧ октябрь 29-ӧд лунӧдз. Комиссия бӧръяс 10 медбур ним роч либӧ коми кыв вылын. Сетны ассьыс гӧлӧс вермасны и йӧз. Вермысьлы козьналасны во кежлӧ абонемент, мед волыны тренажёрнӧй залӧ да мукӧд секцияясӧ.